Chin Connection le thlir ngaitu, duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini June ni 28, 2025, Zarhte ni zinglam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang an phuan dingmi pawl tla cu, Hakha peng ah budget tampi a tla. Ralhrang pasarih themfai in ralthuam tampi an laksak ngah. Ralhrang in dollar 93.9 billion an sung ih, 62 percent leiba an nei. Mumbai vanzam ṭumnak ah Myanmar mi an kai ti pawl an si. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisak ding kan lo sawm. Hakha peng ah budget tampi a tla. Chin Ramkulh Hakha peng pakhat sung lawng ih ralhrang council budget tlami hi Chin Ramkulh Paletwa peng, Kanpetlet peng le Chin Ramkulh Tonzang peng sung ih ralhrang council budget tlami hnakin a tam sawn. Hi pawl hi Hakha peng sung ih hluttaw chairman dinhmun le lamzin pehtlaihawknak minister pahnih an um ruangah a si tiin zingzoinak tuahtu pawl cun an sim. NLD a cozah san lai ih ramṭhen budget pawl a rat ṭhen lai khalah President le Minister umnak ramkulh cu a hleice in ṭhansonak project peknak in budget pawl an ṭhansak. Chin Ramkulh thlanglam Mindat peng palai, Chin Ramkulh Deputy Hluttaw Chairman hlun U Aung Tla a dinhmun sinak in a rak thlak hnu ah Mindat peng khalah a hlan hnakin ralhrang council budget pawl an tlak niamter thluh. Ralhrang council pawl hin budget an thlak tikah ramkulh pakhat le pakhat bang aw thluh seh kan ti duhnak a si lo nain budget an thlak tikah ramkulh ṭhansonak, pengpi hmunram kauhnak le tualsung mipi zohkhiam in budget an thlak thiam a thupi zet. Chin Ramkulh a cozah tla cu Chin Ramkulh lailitnak, Hakha, Falam, Thantlang khuapi pawl lawngah a hleice in ṭhansonak project an fehpi ih project tangka a rat dil lai khalah Hakha, Falam le Thantlang pawl cun thilri mankainak cu puhmawh ah hmangin Chin Ramkulh minister pawl umnak ah tam zetin budget an thlaksak. Neta ahcun ramkulh pakhat ah minister pahnih ret lo dingin dan le dum fumfe zetin an tuah a ṭul thlang ding. Hakha pengpi pakhat sung lawng ih minister minung pahnih an ret hnakin Chin Ramkulh Matupi, Paletwa le Thantlang peng pawl ah retin pengpi aiawhtu palai hman nei thei lotu Mara phunhnam le Mindat, Kanpetlet, Paletwa, Matupi pengpi pali sungah vote an rat ṭhenṭhek awk ih vote ṭhenṭheknak ruangah pengpi aiawhtu palai an din thei lomi phunhnam tum pawl hnenah Chin ramkulh minister pawl kha an ret a ṭul. Cutin an tuah thei lo asile Mara ramkulh le Dai ramkulh cu pengpi pakhat ih an komzang a ṭul. Ralhrang council pawl ih budget an thlak tam lonak, Chin ramkulh thlanglam le Chin ramkulh saklam palai aiawhtu pawl lungrualnak thawn Chin ramkulh hluttaw ah thuneihnak budget a rutu Chin ramkulh palai pawl hi fim kan zirh a cu thlang tiin ramsung zingzoinak tuahtu pawl in an sim thu JL Burmese Media cun amai online social media cahmai parah an tarlang. Ralhrang pasarih themfai in ralthuam tampi an laksak ngah. Tanintharyi ramṭhen Palaw peng Ceuka khua hngetkhoh zet ih umhmun khuartu ralhrang council kut hnuai ralthuam kai Pyusawṭhi pawl umhmun khuarnak cu luh cilin kan do ih Pyusawṭhi kem kan lak thei tlunah ralhrang minung pathum kan themfai ngah ih ralhrang council pawl hnen ihsin ralthuam meithal zunga kan laksak ngah tiin Mik District number pakhat Battalion ih ṭuanvo neitu pakhat cun a sim. Dothlengnak sualtu mipi ralkap pawl in an sim dan vek asile June ni 27 zinglam nai 5 le minit 30 hrawngah Tanintharyi ramṭhen Palaw peng Ceuka khua ah hngetkhoh zet ih umhmun khuartu ralhrang council kut hnuai ralthuam kai Pyusawṭhi pawl umhmun khuarnak cu kan ih dothlengnak sualtu ṭangkhawm mipi ralkap pawl in luh cilin kan va do. Pyusawṭhi pawl umhmun khuarnak kem lak dovawknak minit 15 sung kan fehpi hnu ah ralhrang council sungin minung pathum kan themfai ngah ih ralhrang council pawl hnen ihsin ralthuam kan laksak ngah vekin ralhrang council le an kut hnuai ralthuam kai Pyusawṭhi pawl cu an kem suahsan in an tlan hlo thluh. A tlun ih Pyusawṭhi kem lak dovawknak kan fehpimi ah ralhrang council pawl hnen ihsin M16A1 rifle zun li, cerek bawm pahnih, AK-47 meithal zun khat, cerek bawm pathum, 5.56 cerek 1000, 7.62 cerek 138, kutvor bawm pahnih le raldonak hreihman poimawhmi khal tam zet kan laksak ngah. June ni 27 zinglam ah Palaw peng Ceuka khua ah ralhrang council kut hnuai ralthuam kai Pyusawṭhi pawl umhmun khuarnak cu luh cilin kan va do. Kem lak dovawknak kan fehpi hnu ah ralhrang council le an kut hnuai ralthuam kai Pyusawṭhi pawl cu an kem suahsan in an tlan hlo thluh. Kem lak dovawknak kan fehpimi ah ralhrang minung pathum kan themfai ngah ih ralhrang lam hriamhma ngahtu an tam tlunah ralhrang council pawl hnen ihsin ralthuam le cerek tampi kan laksak ngah tiin dothlengnak sualtu mipi ralkap pawl cun an sim. Hi thu ah Myeik District number 1 Battalion i Information Director Ku Arnold cun a hlanah Ciauka khua i tipi par ah ralhrang council pawl cun ralkap lawng pahnih a si lo le pathum an ret ringring. Asinain June ni 27 sun i ralhrang dovawknak kan fehpi ahcun ralhrang raldonak lawng pakhat hmanh hmuh ding a um lo. A tlun i ralhrang umhmun khuarnak kemnak dovawknak kan fehpi hnu ah hmunram thianhlimnak felfai kan tuah hnu ah dunglam ah kan sip thluh thei sal. Tufang Myeik District sungah buainak le dovawknak a sosang zet i ralhrang council pawl in ralhmai an kuatmi sungah mipi ralkap kut i pe awtu khal an um vekin a liamcia June ni 18 sun khal ah Palaw khuapi number 12 ralhrang council pawl i samman training tuahnak ramṭhen central 12 ah lo thei loin an kaihmi tualsung mino minung pali pawl khal kan i dothlengnak sualtu Myeik District number 1 Battalion ah an pe aw. June ni 21 sun khal ah Palaw khuapi i hrambuntu ralhrang council pawl i khalaya 17 ah lo thei lo i tualsung mino an kaihmi minung pahnih khal Myeik District number 1 Battalion ah ralthuam meithal thawn a rak pe aw zo tiin Myeik District number 1 Battalion i Information Director Ku Arnold cun a sim. A tlun i ralhrang dovawknak sung i tel ṭangkhawm mipi ralkap pawl tla cu tualsung mipi kilhimtu ralkap Myeik District number 1 Battalion le KNDO Battalion 7 pawl ṭangkhawm i an domi a si. Cuvekin Tanintharyi ramṭhen Tayet Chawng peng Mindat khua Phungki tlawng i umhmun khuartu ralhrang council pawl cu luhcil in kan va do i cumi ah ralhrang minung panga kan thenfai ngah i ralhrang council lam hriamhma ngahtu an tam tlun ah ralhrang council pawl hnen ihsin ralthuam laksak ngahmi kan nei tiin KNU Mergui Tavoy District cun June ni 27 sun ah thusuahnak an tuah. Dothlengnak sualtu Karen National Liberation Army, KNLA pawl i an sim dan vek a si le June ni 26 zanlam nai 1 hrawngah Mindat khua Phungki tlawng i umhmun khuartu ralhrang council pawl cu dothlengnak sualtu Karen National Liberation Army, KNLA Battalion 12 hnuai i division 2 le ṭangkhawm mipi ralkap pawl thawn ralhrang umhmun khuarnak luhcil i kan va domi a si. Cui ralhrang dovawknak kan fehpimi ah ralhrang minung panga kan thenfai ngah i ralhrang lam hriamhma ngahtu an tam tlun ah ralhrang council pawl hnen ihsin ralthuam laksak ngahmi khal kan nei. Ralhrang council pawl umhmun khuarnak Phungki tlawng luhcil i kan do hnu zanlam nai 3 hrawngah Mindat khua cu kan i dothlengnak sualtu KNLA division 2 le ṭangkhawm mipi ralkap pawl in kan kilvennak hnuai kan ret thei i Mindat khua i umhmun khuartu ralhrang council pawl cu Inwa ralhrang council pawl umhmun khuarnak ah dung an sip thluh tiin dothlengnak sualtu Karen National Liberation Army, KNLA lam cun an sim. Ralhrang in dollar 93 puai billion an sung i 62 percent leiba an nei. Myanmar ram sungah ralhrang council pawl in hramhram i thuneihnak an rak lak ruangah rampi sumpai le luannak dollar 93 puai nai billion an sung i duhdawk i ralthuam an lei rero ruangah zatek sungah 62 percent leiba an nei tiin UN High Commissioner for Human Rights Volker Türk cun Myanmar ram thu thawn pehpar aw in milai covo report a tuahmi ah a tarlang. June ni 27 i thlengmi a ṭum 59-nak UN Human Rights Council thuruah relnak an tuahmi ah UN High Commissioner for Human Rights Volker Türk cun Myanmar ram i milai covo thuhla reportnak a tuahmi cu a ra suaktu mipi pawl hmaiah a siar i cui report catlap sungah cun Myanmar ram sung sumpai le luannak khal felfai zetin an ngan khum. Myanmar ram thuhla reportnak a tuahmi sungah cun ralhrang council pawl in hramhram i thuneihnak a rak lak ihsin thawk Myanmar ram sung thil tuah suaknak GDP zum hmangin US dollar 93 puai billion tiang sumpai le luannak ah an sung ral i Covid-19 lai i sumpai le luannak an thlen thei dingah cun a ra lai dingmi 2028 kum tiang hman ruahsannak a um tuk lo. Ralhrang council pawl in hramhram i thuneihnak a rak lak ruangah Myanmar ram sungah sumpai le luannak tintian harsatnak a thleng i ralthuam kai buainak a suakmi ruang khal ah nasa zetin harsatnak a thleng i Myanmar ram sung i tualsung mipi pawl lawng si loin ramleng thleng Myanmar mipi pawl tiang harsatnak an tong. Tuisun ni tiang i Myanmar ram sung sumpai le luannak van zoh sal tikah nasa zetin a tlaniam i Myanmar ram sung a ṭhanso thei lonak khal ralhrang council pawl in dik lo zet i thuneihnak an lak ruangah a si. Myanmar tangka man a neih lo zia khal nikhat hnu nikhat a tlaniam i 2024, 2025 tangka kum sungah 30 percent tiang Myanmar tangka cu man nei loin a tlaniam thluh. Myanmar tangka cu US dollar thawn van tahṭhim tikah 50% tiang a tlaniam. Myanmar ralhrang council pawl cun sumhram phum in tualsung mipi ṭhansonak pakhat hman an tuah lo ih, an mai hlawknak le an ralthuam leinak ih an hman thluh ruangah 2024, 2025 tangka kum ah 62% tiang leiba an nei. Tufang ah Myanmar ram sung ṭhen thum ah ṭhen hnih tlun pawl cun harsatnak an tong ih, ei in ding zianghman nei nawn loin nitin khua an sa. Myanmar mipi pawl ih ei inmi fangfai, hanghnah hangrah, siti, nga, cawsa le pe phunkim telin ei in ziangkim khal a liam cia 2024 kum hnakin thil man a kai thluh ih, Myanmar rampi pumhuap van thlir tikah zatek sungah 30% tiang thil man a kai thluh. Cuih tlunah cite, siti, tuamhlawm awknak sivai, thlaici le dawm pawl tiang a man a kai thluh ih, thilri phurhlunnak tiang ralhrang council pawl in biakhiah tuah ih lamzin an kham ruangah tualsung mipi pawl cu nikhat hnu nikhat in harsatnak an tong. Tuvekin thilri man kainak, sumpai le lonnak hrang ih tlaksiatnak pawl hi ralhrang council pawl in Central Bank le leilung sungsuak thil man khung telin rampi sumpai le lonnak pawl an phih thluh ruangah a si. Ralhrang council pawl cun an sunralmi tangka pawl an sam thluh thei salnak ding ruahsannak thawn ramdang thilri kuatnak, ramdang tangka thleng kilbetnak, ramdang ihsin Myanmar ram ih an kuatmi tangka ṭhang laknak, dik lo zet ih siah laknak, hmatpung ṭin lotu, ramdang tangka thlengtu pawl hnen ih tangka laksaknak pawl in cangvaihnak an tuah. Curuangah ralhrang council pawl cu nikhat hnu nikhat tangka an nei deuhdeuh ih, tualsung mipi pawl cu nikhat hnu nikhat an farah deuhdeuhnak a si, tiin UN Human Rights Council thurelnak an tuahmi ah UN High Commissioner for Human Rights Volker Turk ih a report mi sungah an ngankhum. Mumbai vanzam ṭumnak ah Myanmar mi an kai. India ram New Delhi khuapi ah theihpinak diktak nei lo ih Myanmar ram mi minung pakhat cu Malaysia feh dingah India passport a keng, asinain Hindi ṭong a thiam lo ruangah rinhlelhnak thawn zinzoinak an tuah ih, cutin Mumbai vanzam ṭumnak ah an kai, tiin ṭuanvo neitu pawl cun an sim. Myanmar mi le sa minung pakhat an kaihmi cun a kenmi India passport thawn ramdang khal a rak tlawng rero zo nain Malaysia feh dingin 2025 kum June 22 sun ah Mumbai khuapi, Chhatrapati Shivaji Maharaj vanzam ṭumnak ah immigration hliakhlainak an tuah hnu ah tuvekin an kaihmi a si. Myanmar ram ih an kaihmi ih a kentelmi India catlap ahcun a hmin ah Bawitlung Simon tiin an ngantel ih Mizoram kulh Aizawl khuapi ummi a si. Immigration Officer Dilip Thakur cun vanzam ṭumnak ih kan kaihmi Myanmar mi hnen ih zinzoinak kan tuah tikah Mizoram kulh sungih thil thlangmi pakhat hman a theih lo tlunah Hindi ṭong a thiam lo ih Mirang ṭong lawng a thiam ruangah nasa deuh in kan rinhlelh cih. Cutin nasa deuh ih thuhla kan suh vivo hnu ah a dinhmun sinak pawl a phuang aw ih a hmin taktak cu Thang So Lian kum 34 mi a si ih Myanmar ram mi a si thu a rel fiang aw. Thang So Lian tla cu Myanmar ram sung duhphornak an rak tuah hnu ah Mizoram kulh sungah beunak hawl raltlantu a si thu amah le mah a rel fiang aw ih cutin kai dingin thubuai kan tuahsak. Talib ti ih kawhmi passport agent pakhat ih bomnak in India passport le India ram mi sinak cahnah catlap pawl an tuah. Tuvekin Myanmar ram mi le sa minung pakhat kan kaihmi cu section 318, 336 khakhuai, 336 kha ji, 340 khakhuai thawn ramleng kannak lehmat section 12 telin India ram mi sinak daan buarternak le dik lo zet ih ramleng kannak timi daan buarternak thawn thubuai kan tuahsak ih dik lo zet ih a kentelmi catlap pawl khal kan pholang leh ding a si, tiin Mumbai vanzam ṭumnak ih immigration officer Dilip Thakur cun a sim. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm thei sun a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate hnenah kan lungawi.